Aon Fheasgar. Cha robh Tormod ach 9, ach an-diugh bha cuideam eagalach air laighe air a spiorad òg. Shocraich e e fhèin air cloich chruinn air cùl na cruaiche agus dh'fheith e gus an nochdadh càch. Dè chanadh iad? Dè chanadh iad nuair a dh'innseadh e dhaibh? Saoil am biodh Dol Ruadh nam breacadh-seunain a' magadh air 's a' tarraing às? 'S cinnteach gum biodh. 'S e Dol bu shine den chloinn mun cuairt agus bha e tuilleadh is bragail uaireannan. Nach robh Malag ag ràdh dìreach a-raoir fhèin gun robh a h-uile duine a' toirt an aire cho mì-mhodhail 's a bha e air fàs, 's gum bu chòir do dh'athair beagan ceannsachaidh a dhèanamh air. Ach co-dhiù, cha dèanadh Màiri no Eòghann no Ruairidh magadh air. Màiri co-dhiù. Nuair a dh'innseadh e dhi mar a thachair, dh'fhàsadh a sùilean mòra na bu chruinne 's na bu tlàithe le iomagain, agus bhiodh truas mòr a cridhe aice ris. Ach gu dè bha gan cumail ge-tà? An aon dòigh nach robh an t-uisge 's a' mhòine aca a-staigh a-nis? Bu chòir dhaibh greasad orra. Mura tigeadh iad a dh'aithghearr, dheigheadh a' ghrian fodha 's chan fhaigheadh iad cead tighinn a chluich. Thàinig Malag timcheall oisean na cruaiche. Ò, an ann an sin a tha thu? Na gabh fuachd nad shuidhe an sin fad an fheasgair. Cia mheud poca a thug thu a-staigh? Trì. Feuch gun dèan sin an gnothach ma-thà. Tha fuine agamsa ri dhèanamh a' chiad char sa mhadainn. Feuch gum fuirich thu faisg air làimh. Tha agad ris a' chrodh a thoirt dhachaigh, cuimhnich, agus ma dh'fheumas mise tighinn gad shiubhal, cha mhath dhut. Eil dad ceàrr ort? Chan eil thu a' coimhead ach stùirceach. Chan eil. Chaidh earball a h-aodaich à fianais an taobh a nochd i. Sàmhchair. Dh'èirich meanbh-chuileag no dhà às a' mhòine, agus theirinn iad a chluasan 's a chùl-amhaich. Thachais e e fhèin gu dìcheallach gus an do ghlac a chluais am fuaim ris an robh i a' feitheamh, agus dh'èirich e air a chorra-biod. Bha iad uile a' tighinn còmhla a-nall cùl na h-iodhlainn. Bha e beagan mì-shona, b' fheàrr leis gun robh Màiri air tighinn an toiseach, na h-aonar. Ach nuair a ràinig iad 's iad a' bocadaich 's ag èigheach mu choinneamh, chaisg e iad cho sòlaimte 's a rachadh aige, 's thuirt e, "Bhàsaich Susanna." Sguir a' bhìd 's a' bhocadaich. Sheall iad air gu h-iomagaineach. "Cha do bhàsaich!" arsa Dol Ruadh. Chuir an naidheachd dragh air gun teagamh, thug Tormod an aire. "Bhàsaich. Chaidh mi a-mach le gràn thuice cho luath 's a thàinig mi às an sgoil, 's cha robh sgeul oirre. Choimhead mi an uair sin shìos os cionn a' chladaich, 's fhuair mi ri taobh grobain i, marbh." Theab glug a' chaoinidh tighinn air. Bha a chompanaich uile a' coimhead air cho truasail agus bha cumhachd nan co-fhaireachdainn air nach robh e eòlach. B' aithne dhaibh uile Susanna, an tunnag a fhuair Tormod an-uiridh o bhean a' chìobair. Nach iomadh gàire a thug i orra. B' i fhèin an tunnag a b' èibhinne 's a bu lugha nàire a ghluais air dà spòig a-riamh. Ach cha robh e buileach freagarrach a ràdh gum b' ann air dà spòig a ghluais Susanna. Bhristeadh tè aca nuair a bha i na h-isean, agus b' ann gu math cuagach, spliadhach a bha i a-riamh bhon àm sin. Dh'itheadh i gràn no dad sam bith eile a bhiodh ri sheachnadh, às a làimh. Leanadh i a-steach don arbhar iad nuair a dheigheadh iad am falach, agus nuair a bhiodh iad a' deasbad am measg a chèile, mar as trice a bhiodh, 's gann nach rachadh faighneachd do Susanna gu dè a beachd, oir bhiodh i an siud is car na ceann ag èisteachd riutha gu dìcheallach. Bha e gu math doirbh a chreidsinn nach b' urrainn dhi aon rud dhiubh sin a dhèanamh tuilleadh. "An truaghan!" arsa Màiri. "Saoil an e cù a rinn e?" dh'fhaighnich Ruairidh. Chrath Tormod a cheann. "Cha do bhuin dad dhi. Cha do rinn i ach bàsachadh." "Feumar a tìodhlacadh ma-thà," arsa Eòghann, am fear bu phoingeile dhiubh uile, "agus a tìodhlacadh dòigheil cuideachd. B' airidh i air." Sheall Tormod air a chompanaich. Ghnomadh ceithir chinn gu dùrachdach. "Ceart ma-thà," ars esan, "thugnamaid." Ghabh iad a-null gu iomall a' chladaich air an socair, a' dèanamh beagan draghaidh air an casan mar shaoil iad bu chòir do luchd-caoidh. Bha Susanna air a druim dìreach agus a spògan seargte gun lùths paisgte air a h-itean broinne. "Ò, an truaghan!" dh'èigh Màiri, a' dol air a glùinean ri taobh agus ga slìobadh. Cha do leig na balaich dad orra, agus thòisicheadh leis an t-seann spaid a thug iad leotha à ceann na cruaiche a' cladhach an tuill. Thug iad greis mu seach air an spaid, agus às dèidh mòran osnaich is acain, rinneadh sloc a shaoil iad mòr gu leòr airson an gnothach. B' ann ri Màiri a dh'earbsadh a leigeil don ùir, agus rinn i sin gu socair, pongail, leis a' cheathrar bhalach nan seasamh sàmhach ga coimhead. Ach bha cudromachd na cùise a' fàs draghail do dh'Eòghann Ruadh, agus thuirt e le mothar gàire, "Bu chòir dhuinn salm a ghabhail, nach bu chòir?" Sheall càch air le diomb a chuir na thosd e sa mhionaid. "Sin mar a thachras an-còmhnaidh," thuirt Tormod ris fhèin, "dh'fheumadh cuideigin cùis-bhùirt a dhèanamh nuair a b' olc." Nuair a bha an gnothach seachad 's a sgaoileadh an ùir gu rèidh air uachdar an t-sluic, bhathas deònach fuireach greis na b' fhaide. Cha robh e ceart ann an dòigh, coiseachd air falbh agus Susanna bhochd fhàgail an siud. "Dèanamaid crois," arsa Màiri. Dh'aontaicheadh leatha sa spot. "Thalla thusa a-nall gu eathar Chaluim aig a' phort," arsa Tormod ri Eòghann. "Bha Calum a' leaghadh tèarr bhuidhe an-diugh, 's cha chreid mi nach bi na h-èibhleagan teth fhathast. Teasaich am pìos iarainn a bh' aig Calum 's thoir a-nall e. Thugainn thusa, a Ruairidh, feuch am faigh sinn bioran mhaide san tiùrr." An ceann tiotan, dhìrich Tormod agus Ruairidh às a' chladach le dà bhioran fhreagarrach aca, 's iad a' toinneamh sreang mun timcheall, 's a' dèanamh crois dhiubh. Cha b' fhada cuideachd gus an do nochd Eòghann leis a' phìos iarainn agus ruadh na grìosaich na ghob. "Dè tha thu a' dol a sgrìobhadh?" arsa Eòghann. "Chan eil mi buileach cinnteach. Saoil an cuir mi ann am Beurla, mar chuimhneachan air Susanna, an tunnag a b' fheàrr a..." "Ach nì an t-ainm aice an gnothach leis fhèin," arsa Dòmhnall. "Tha an t-àm agad cabhag a dhèanamh, tha seo a' fàs fuar," arsa Eòghann. Rug Tormod an uair sin air an luideag a bh' air ceann an iarainn, agus gu dìcheallach thòisich e a' losgadh litir mu seach de ainm na tunnaig anns a' mhaide. Ach bha e furasta fhaicinn nach robh a theas air fhàgail na dhèanadh an gnothach, agus cha robh e ach air SUS a sgrìobhadh nuair a b' fheudar sgur. "Och, nì sin fhèin a' chùis," arsa Dòmhnall. "Nì, nì, tuigidh sinne cò th' ann," arsa Eòghann, 's gun e deònach sam bith turas eile a thoirt chun a' phuirt. Mar sin, chàraich Tormod a' chrois gu cùramach aig ceann an t-sluic, ach fhathast cha d' fhuair e a stèidheachadh ceart. Chualas guth feargach air an cùlaibh. A-nuas a ghabh Maileag agus coltas garbh oirre, 's i an dèidh a bhith a' siubhal Thormoid thall 's a-bhos. "Dè a' chladhach 's ruamhar a tha seo?" dh'èigh i. "Sguiribh dheth sa mhionaid dìreach, agus thusa, amadain ghrànda, gabh dhachaigh agus tusa gheibh e bhuamsa nuair a ruigeas tu." Leum i thuige agus thug i sgailc mhath dha mu chùl a chinn. B' ann an uair sin a laigh a sùil air a' chrois. Chuir sin an cuthach buileach oirre. Phronn i fo chasan i, 's i ag èigheach riutha, cho cruaidh 's gun cluinnte thall 's a-bhos i agus lasadh fiadhaich na sùil. Sheall Tormod oirre, agus goirt 's gun robh a chluasan, agus cruaidh 's gun robh a thàmailt, cha mhòr nach tàinig gàire thuige. Shaoil e gun robh iomadh rud fo na neòil nach robh daoine a' tuigsinn nuair a thigeadh iad gu aois.